Digga meese no Kafatse Televizhina ayidhosondo. Nu saata bona Tsaaratsen yeke yeke woriya um'a woyna beetan Admas Wexiros beetan abti doniti. Miraabe Oome zooni dukkon de'en digge irta neyisiri hizba limaatane gaatsiri manka be'osendine gammendi babaqa keso sencha Dokter Injiner Nagash Wagesh ko elqisen. Tunkittike diqe kelisiri kiita guytiso eqisi qi'en hayako neyisiri seki tunkittike diqi iyezosi elqa Mizan Amani ko zorta ko ga'en. Woriya killile taate dansa qabe daka ko hayboto. Yetu oyafa wodho satsende killili de'en zoonen diqa Miraabe Oome zoona issa kadisbako tunkittike diqi sikele siri kiita guytane hayqa kesi tunkittike iyezos elqane Mizan Amani mank be'osendi danen goli zorta qaren. In tukennabe killili si aqiso sabi meesen Dokter Injiner Nagash Wagesh ko Miraabe Oome zoona ko hantsa phoniri diggane diggis erencha diqe limaate sumi kiititen kiitindine woddos omtende sheeni kiititosh kiitiri bokkiri tatiten sanada ko giddisen. In madirek amayndi ko elqa imiseren Miraabe Oome zoona killila kadisen elqa omten diqa doomi diggane diggise bokken issa kadisen diqe limaata gaatso shencha kadison de'enne kiitendi mini hamo shencha ko nashen. Diggisa naagise bokken kiititen kiita hinzeriqa neyidhbako taate gaatsa immos golendi inbestimentendi erencha zal'e golendi ko gaatsa imiqa oobti hizba hizbendine danise sumi diqa ko besen iyezen. Phore hizba ko diqe limaata gaatso shencha kadisiri doomisen kiitendisi eki phontsiri diggis ganchisos bokkiri manka kadisen diqe limaate sumi ko wosha koytosi siris iyezo siris ko elqa imen. Eki qa oobti phonnosi mankendine sheeni bestosi irtendine darane um'a qayos guya ko neytsiri ganche bahile kiitendisi neytsiri elqa um'isos kiitendis tunkitkada ima ko naagiso siris ko utisen. Tatiske bokkane tame zal'e bokka neyiso shencha guytiri manka kadisos taatiri giddisi taate darajen oociso shencha taatis mesisos kiita ko minso shencha elqisen. Eren baarine baarine gizha wunqa atse katha wodhos bokka eqo shencha habti tosa mini ko hamo shencha naagiso siris ko utisen. Phori de'en medhendis kiiten laami inbestimentane qarenindi taten kiitittos kiita kaali be'on taten taaten doomisen limaata ko taten xalmiso shencha kiita ko naagiso siris ko elqisen. Meesen killila aqiso sabi Dokter Injiner Nagash Wagesh ko Miraabe Oome zooni de'en diggis bokka eki phontsiri ko federaale taata diggane diggise naagise keerisi tunkittike maada ko ga'o shencha oocen. Phori taate gaatsa taten phonkada eqo shencha taatane parte wosis bokki irtis eboyosendis sumi ko marke xalma ko hamoshpe iyezo siris ko nashen. Diggis kayisiri manka kadisen wore irta tatisa doomisen habtisos kiitendisi mintsi taata arke bokken ma'idine gaanne sumi mirqosendisi sheene sheenen zal'osendis kaali neyitsa naagisos iyezo siris ko elqisen. Hare zorta killili qa yetti de'en woradi phoniri diggis naagisosende darajen de'en ukkurendine beshsha babaqa keso sencha nashen. Federaale makalakaya ministira konistishin zarfe halafmazi Letenal Jeneral Asiraat Denori ko badan qa diggis naagise kiita ko mini xalmisosh ko iyezi ko utisen. Miraabe Oome zoona aqiso sabi Getacho Kiini ko zoone sheeni bestos digge irta woto shencha ba detsi detsen de'enindi ko mini kiitito shencha wosa ko obsen. Killile taati qa uten bokkendisi yetti phontsiri kiiten besiri mini ko kiitito sheris nashen. Zoona aqiso sabi tame zal'ane gizha jaqa erencha wunqos atsendine ma'idine gaatse bokken woddos irtis neyisiri mini maaya tunki kiititosh iyezors ko badan wosa ko nashen. Irta neyisiri maaya tunki kiititosh iyezen. Kafatse zoona aqiso sabi meesen Indashaw Kabbadi 2017 bajete ente 6 doze sheeni kiititen kiita ko irforta zore keetiri ko phontsen. In sumi ko zore keeti de'en atsendi gizhane politikane habti qarrose endi qa atsendi gaaththo shencha qarrosi mirqa minikko kaaliso sirshikko elqisen. Nu qara Attumi Dorca iqqa daakakko hayphoto. Kabathe zooni gorti de'en atsendi gijane politiken abti qarenen dishiqay atsendi gaatheto shencha mirqe sumi kaalo shencha be'ezi nashembe. Naazi Indash Kabbadi Kabathe zooni mikire keetin obdinne kaalle 12inne enten dishi 24 kaallen qaren gubaye sumi tuukembe. Zoona aqiso sabi naazi Indash Kabbadi 2017 ente sheeni bajete ente sheeni 6 dooze sheeni kiitisen kiitende irporta mikire keet phonthenbe. Izi phontheneri phonthen irporten dishiqay isseri goshane goshe kiitendis kiititennes be'oseren 2016 ami 2017 Gosha goshi enten gaathitirinne ente sheeni 19,851 hiktara goshiri elqita 11,268 hiktara tare boqa gosho shencha kiitisennes goch kesathi naazi zoona aqiso sabi zoone sheeni phonthennes nashembe. Zoona aqiso sabi daaken seera laagito shenchane buune zal'a zal'o sendiri mirqa gaaxa xaafisiri wodo sendikko bo'o shenchane beshshe mintho shenchane keeri bo'o shencha gamme atsendikko gaathitiri phonnoses kesembe. Zoone sheeni gija geessoses bo'oseren goch kesen zoona aqiso sabi 1,521 gosha qosse atsendi shiqay kadennes goch kesembe. Indencha bongi dorse yera bordiso shencha elq'a omphi kiitisennes goch kesembe. Indencha 1,850 toone acha gaaxa dano shencha elq'a omphendda 1,876 toona acha gaaxa tuukennes zoona aqiso sabi naazi irporta onthenbe. Kabathe zoona aqiso sabi meesen Indashaw Kabbadi zore keetidi timirte kiite irportakko phonthen. Eren timirta naanayiri tateni phonso shencha 61,769 timirte naandiri xaafisera elqa 24,111 na xaafisenerisko elqisen. Timirta naanayire imiso shencha programane habti paaddiso sibbirakko 162,550,627 kicisiri elqa um'a 124 milene beshshe birakko kicisa naandere maada qarenerisko utisen. Nu qara attum dorca iqquwa daakakko hayphoto. Timirta na'e na'iri taten phono shencha minthi kiititiri phonnoses ezi Kabathe zooni aqiso sabi arsenbe. Aqiso sabi 61,769 timirte naandis wos tamarsiri elq'a omphennes erik 24,111s mazagabsennes goch kesembe. Timirta na'e na'iri phoniri 162,550,627 kicisiri elq'a omphennes eriqay kicisenneri 124,258,868 bira kicisennes arsenbe. Timirte naandi tophi imiskar wodese fatanakko gaathito shencha arsenbe. Kililen imiso setteba onthe gaaxa xaafiso shenchane daakki timirta daakiri phonnosesko baarqay wosa obsenbe. Daakiri de'ennes zoona aqiso sabi nashembe. Zoona aqiso sabi daakki onthe wuxxeeta dano shencha xaafiso shenchane timirte naandi issa woshti tamariri Kabathe maabere timirte na'endi aqoshe golane gaaxa tuuko shencha imis wodeses goch kesembe. Zooni de'en nantinde darajje timirte keetendi shiqay 12nne tophiye boken imissose tebiri 59 timirte keetendi shi imisenda 50qa kaame xeeta ebooshe naandi 138 timirte naandi xaafisenes goch kesembe. Ere keetendikko meesen diqa ebkari woodoses zoona aqiso sabi goch kesathi daakkikko beshshe gaaxa xaafiso shencha gammerikko gaathitiri phonnoses ooca goch kesembe. Game zooni Garda Marta yezosi woradi gijende bara qarenersi worade goshane xaafe keetakko arsen. Ere barane 300qa beshshe miyendikko hayenersko phonsen. Woriya Game zoone taate dansi qwaqo danen dakakko hayphoto. Gamo zooni Garda Marta yezosi woradi gijende sumi phonen bara shuushi qa kesi xeeti phonkari de'en de'ane habti zigen irane um'i phorakko payta kadisen goliri in woradi beshshe qabalikko ere bara beshshe gijende sumi irta bonsenersko nashen. Eren habti qabali qaqabali de'en gijende haakimendine worade xaafe keeti ariye atsendine ere baris neythiri gijendisi patsos boka koyti woxe sumi deeners utisen. Barane hantha phoniri 380 miyendi hayeners utisen worade gijane mole kiita kaaliso sabi dokter Haymanoti Haylikko nashen. Daakane ere baris neythiri gamme atha mirqoshencha elqisi imisos kittibaatakko gijendis kattabisi gaaththosencha gamme qabalikko ere kiita minikko hamiso sherisko nashen. Garda Marta worade goshane phore naagise xaafe keeti halafmaazi naazi Addisu Hashi baris isse goli baqa phonkada de'en yeke yeke goli phondos golidi atha ba gizis naa baris wokkisidi kittitoshencha ooci manka be osende maadakko koytisoserisko oocen. Meesen nu Kabathe telebizhina haydhosondo hantha bonin xarathen yeke yeke woriya intiri bonthen habta dena bitana Dimas Phetrosida eqenu porgamane habti doniti yazza xaafen diggen.